Assalamu alaikum, wangalizi wontsi, mdungao i taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali. Na zino de ze mada za nda na wipanga. Umtrio ndziani barnamaji ya kusudiwa umwano na zitrendwa za peu zifanyiwao imdrumshe na imdrume ifanyishiha umfumu unu. Maha mengi rangu ikao uwade wa nrerema wakawazimiha hatu harimwa ishisiwa. Ama harimwa imezi yano rendao vano, ngo mda wana uparahanwa wandru walio na uwade unu. Ndrongo yatsongesa vufanyishihao mihashirisho vavuna vavo, ili hautsaha uhifadhi iwandru wontsi. Habari kamili. Mkentsi wa mhashirisho ulawana na inamna ya ujihifadhi na uwade wa nrerema ufanyishiha harimwa ilijumba la multifonctionnel la Fomboni. Madhumuni de utsaha utrawa umregeo wa uwade unu harimwa ishisiwa. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amin waka hadhir. Harimwa suku mbili vano, iwarumishi wa hazi wa iswiha wa imabavu mbali na mbali, iwamama na iwababa madhwamana, wande na usomeswa inamna ya ufanya ata wandru wajihifadhi na uwade wa nrerema. Ino namna ya uhifadhi imaraiya ulawana na uwade uno ikao wakawalawa harimwa ishisiwa nge na zaidi ya maha 15 vano. Haizo, imakati yano, ngo mda wana uparahanwa wandru ikao walio na uwade uno. Ndrongo isababishao misomo yangiao harimwa inamna ya ufanya ata ka kula mndru ajihifadhi. Msomo uno, ino mission ya lawa Ngazidja harimwa i programme ya lutte contre le paludisme, hauja uhashirisha i ma ASC na ma agent de surveillance uhusu i zihazi zahe u lutte contre le paludisme, ja heli rizijua mba Mwali ke palu kaisi, be hautsaha ubalilia i palu isijue si rege Mwali. Zika ja heli rizijua mba Ngazidja nge zina na uhea, vavo wasiri kuja uhira i ma agent de santé communautaire na i personnel ya santé, rwa sensibiliser, wajue wadongo fanya izi TDR, izi test ho mijini, haina mndru alawa, alawa nsi ya mbali na mbali, au alawa ho Ngazidja, mwa shisiwa sha Ngazidja. De uyesheledza ya uka, msomo uno uharamiwa mali na i idara iwanao na uwade uno. Ino namna wajau ya uhashirisha imaraiya, ata washinde wajihifadhi na uwade uno ikao utoa o roho. Hau baki harimwa umva wa iswiha, maha mengi ikao i lapitali ya Ndrondroni yaka harimwa hali ndziro. Ama harimwa imakati yano, yende na urengeledzwa. Ilijumba la dzihiro lino, litsoshinda lijibu imahutajio ya iwakazi wa lijira la Mlejele lino, ha wakati ikao, amba litsoshinda lilahiki iwawade. Jamaldine Mohamed Sambi nge rvo maelezo zaidi. Vano rongoa vano, déjà wandru washindi wafanya i réception technique, c'est-à-dire de uka mba wandru wanda waone amba kweli i mdraka volo afanya nyumba iyo ayimaliza, wandru wafanya réception technique, isa, madzamu iwono, abasa ino nge rilindao Madame la Ministre, na i funiapu, washindi warenge initiative, wakadze dati, ili wandru waja fanye réception, idioka définitif, ili wandru washindi wangia mwe nyumba iyo. Imana nyumba iyo tsotongesa vraiment, mwade aju ja vavo apare dzihiro djoka jema, djoka la qualité, djoka mba hilawa, na réception jema mba hilawa, tsojibiwa. Mana yoka mbi mba ngundu lapitali, be ngundu apare amba zi condition za hygiène, condition za ndenge zimbi. Yani olio ka mba ulawe na unono be ngundu ulawe na uwade. Donc wabasa ino, wawade, wahenda, watsoka hamwa ndrongo njema na ndenge. Na singeri miao, amba peut-être mwahani, soja, wandru waja équipe tsena, i nyumba uyo, yo ike na zana zioka zema. Djoka moni amba mwada tsokana zana ngo za hepia tsojibiwa. Harimwa mva wangina wa i taarifa habari yatru, umtrio ndziani barnamaji ya mashababi, ili hautsaha uwana na izi trendwa zijirisiwa imrumshe na imrume, irongolwao Shabaha ifanyishiha imfumo ntsino, harimwa ili jumba la multifonctionnel la Fomboni. Hautrilwa ndziani na ili shirika la Shikomori ACCI, ha msharikiano na UNICEF na UNFPA, umuhimu de uva imashababi shabaha sha ujua ndrongo nyingi zihusu lisuala la izi trendwa zijirisiwao imrumshe na imrume. Halda Hamidi na Chan Mohamed El Amin waka hadhir. I mudiru wa i wilaya ya Bonovo, i délégué adhaminishiwa u mkondo wa i maraiya, izi mbawa zishughulihanao na i hifadhi ya i wana, wontsi wangulidzana harumwa lijumba la multifonctionnel la Fomboni, harumwa u mbuo wa u mkentsi wa i nahau ya numérique ya mashababi ijulihanwao ha lidzina la Shabaha, ile ha u wana na zitrendwa za kiufujari. Nayo itulwa ndziani na i ACCI, ha msharikiano wa UNICEF nena UNFPA. Shwabaha ino ndrongoo ikao ijotsongesa ive msomo nena ubadiliana maarifa yajotsongesa i mashababi wa Komori waelewe ndro nena wesheledzana zi hatwari ziparihanwao harumwa zitendwa za kiufujari. Umuhimu de utsaha i mashababi wake wandru wa uwana na i zitendwa zinu. I outil ni urongolwa Shwabaha, donc u permete u mamsa, neka, par exemple, ana bavu, par exemple, la timidité, kaisi mu permete arongoa ndrongo zahe vers une personne physique, aje harumwa Shwabaha, aone, aje informe, ajue angie aussi harumwa forum, ana possibilité yo ja scrive, atie dzina lahe, au atie pseudonyme. Angihe zo lwamba, par exemple, de zampara, au neka ana ma question lwamba atsaha ya poser, ile apare a confirmer usoni va i wanzani wahe walo harumwa ajisawa, zi ndrongoo lwamba ni ajitisa. Hutuba nyengi zitekelezwa harumwa i hafla ino ya umleho wa i plateforme ya numérique. Na izo sababisha ya uka i mashababi warenga funvu wamaruha ulawana na izi hatwari zilio neheka mndru angia ndolani au harumwa tumidzo, bila umalidza i misomo yahe. Hazi nyengi zidhaminishiwa i plateforme ino ikao nyengi harumwa zo nge zihusu i mashababi wa Komori, uhusu i zitendwa za kiufujari, ha utunga nzia za mparano baina i wandru wawanao na i mbwana ino, mauri forum, mashindano, mahafali nena zangina. Hafla ya ubua kirasma msomo wa usomesa i wataalam washuhulihanao na izi hazi za utunda moni mwa i bahari ifanyishiha harumwa umuji wa Itsamia harumwa i lijira la Djando. Ubua jumba la utunduzi moni mwa i bahari nge muhimu ile ha utsaha ubasaua i matembezi harumwa i masiwa ya Komori. Soron Tibura Madi na Bakar Kasim wafanya utsa habari. Hafla ino ifanyishiha hadhiri mwa madhwamana mengi, minhum i mwanzishi wa ljumba la urais adhwaminishiwa i matembezi, i mwanzishi jimla wa i wizara ya i ankiba, i coordinatrice wa i barnamaji ino nena wangina. Harumwa i hafla ino, i makalima yontsi yakutekelezwa vano nga yangiao harumwa umuhimu wa msomo unu. Na wo haramiwa mali na i barnamaji ya Cadre Intégré Renforcé, yani CIR, ufanyishiwao na i shama sha dunia sha ma plongeurs, ha usaidizi wa i parki ya twaifa, ha msharikiano wa i shama sha maendeleo usoni sha umuji wa Itsamia, ADCI. Utia ndziani mbawa ya ma plongeurs itsotsongesa wandru wahui marainya wakati wajiri kafa la baharini, be wajau itsohifadhi ulanga ha ubasaua i matembezi. Rangu ya accident ya avion inu ya AB Aviation yaka vale de yajariba nguvu. Mana ifikira rikana zo be yere hakara karashinda tsanganisa ndro. Be rangu iparihana amba vuja fanya accident ya avion Mwali, wandru wakarumambe se mfumo, rabuzi vokula wandru vondze uja, hauka dezo amba kavusi wandru Komori, kavusi wandru dumwe, huno Mwali surtout. Wabo wasi de rapara i furswa, ratia ndrongo zile, yani rangeza encore indeni yatru, i jitihadi ya ukamba il faut rende ata rishinde rifanye ce qu'on appelle un club. Mengoni mwa i wandru wasomeswao vano nguparihanwa mwana mwa mndru mshe, na waye nguhire wandru washe wanyahe wajitole. Sijiviwa na i ndrongo mana si ndrongo niko ihentsia sukumba njo para ndru anune seo au njo para ishabaha nifanye. Njo venza nahambie wandru washe wanyangu amba u plonge wo mauri uteza boli au ulima. Iyo kantsi zia tu mndru mme, be mndru mshe atojua afanye pia ndrongo izo. Wa ha ujimlifu ma stagiaires 13 walawa harumwa izisiwa mbali na mbali za Komori de wapara u msomo unu. Na waongwa na izana muhimu za u plonge, be wajau na izi videti za wabeleha mahala ni ikao watsahao wajitekelezi. Ngirendeleao na i taarifa habari yatru. Lisuala la umlatso i masaha nge litiao hamu zaidi harumwa ujimlifu wa ishisiwa, hususwan nde harumwa muji waizi wa Fumbuni. Ata upara vasa ino, kavusi parihanwa vahanu mahususu wa ulatsa i masaha. Harumwa i mavare ya umuji waizi nena harumwa umtsanga, ngo parihanwao nahau nyengi za masaha. Na ino nge menyao ulanga. Soron Tibura Madi na Chan Mohamed Elamine. Izi ndrongo zihusu iswiha kazisi njema harumwa lipare la Mbwiwa Madji uno Fomboni. Jaina mna mzionao, imasaha yatambalia harumwa lipare lino, nge yatambishao umzingidzo wa imarainya na zibidhwa zao, be wadjau nge yamenyao ulanga wa baharini. Ndrongo ikao ija haivo ikao kavusi mahala mahususu vao yalatsa. Ulawana na izi tambu zino, imazama yashuhulihanao na umuanu na umtsambalio wa imasaha wahandisa uzia izi hazi zao. Ndrongo ikao yatia hamu imadhwamana wa imazama yano haibwe ikao amba imasaha yano yatsomenya ulanga wa bahari na uhavuni. Be wadjau yatsojua yajina aini wade ujao hasibabu ya ntsama. Wasi jiorganize nde risukuma imasaha yashuku, yashu yala complètement pareni. Be umona wasi système ifanyongo, wandru ikangwa ringao débris, ikao za béton, na ndreno wenda wahi pulisa dembeli wano, wange tungesa usukuma imasaha, karsi jua namna rujofanya. Be iyo fikira ikamba ngeri tsutia nziani ti hale vani, rieseri sukuma imasaha yalao mana ndrongo ikamba die, iyo ndrongo yatu wasi mazama ya urahafu. Lazima urifanye. Donc, njo venza tujuni hambie ka wanadamu ka kula mranda latima na wasi nti di mazama tutu di alatao. Be mparo raia, ngena débris zahe dahoni, zile za béton, aoti jindri na renge anda latsa vale, ije tsongesa kasi latsa mbeli hule be nge latso de, kasi latsa nyuma, pardon, nge latso de mbeli, aoti tsongesa wandru ngwa jau walatsa de vale, kamwa para inafasi kasi magari kasi para nge anda latsa. Utsaha iswiha njema ya aini mndru, nge tsahao umjitoleo usoni mwa iwandru wontsi, haizo, urahafu ngo muhimu. Nge lazimishiwa imadhwamana wa umva uno wapare shawiri mwafaka ile uwana na izi tambu zino zimenyao ulanga. Ha ukadza kifu itaarifa habari yatu harumwa umva wa isport, imashindanizi ya boli ya ichampionnat ya imazama ya boli ya première division, yingia nziani harumwa ishisiwa sha Mwali. Mazama ya boli manane de yanda na ushindana harumwa iziwanza za boli mbali na mbali za ishisiwa. Ika de harumwa ishiwanza sha boli sha El Hadj Matwari sha Fomboni, de ekipi ya Fomboni Club ya Fomboni na iSilex ya Miringoni, wada na ushindana imfumontsi ino, hadharumwa iwashangirizi wao. Ha wakati ikao amba i ekipi ya Silex ino ekipi ndibwavu, be wadjau, ino ekipi ikao ihe nyumeni première division, wada na utria libi la mwando lao, harumwa izi dakika 3 za mwando za imachi. Bi ikao litilwa na inambari 10 ikao ino de Kamardine Nidhwami. Harumwa izi dakika 56 za imachi, Fomboni Club wande na utria libi lao la handa, haure mapenalti ikao ere mwanata Erben Hussein inambari 17. Baonda ya zabahazeng za utsaha watie mabi, imachi ino ikomo ha mabi 2 kwa 1 ha faida ya ekipi ya Fomboni Club ya Fomboni. Furaha usoni mwa imazama ya boli yano yo maili, baishani ekipi ya Umujwaezi ilawa na ushindi, ama i ekipi ya Silex ya Miringoni wafanya jitihadi zontsi ile wajue washinde imachi ino. Donc imachi yo iviri hamwa hawa ya amani parce que de handa lazima rishinde rihimidie. Kavusi hamwa ze ekipi zo mbili kavusi mrafanya hila, be bon, iteze ha inamna ro kotsaha ike. Juste, bon, rishindwa, latsu ukamba vo rishindwa amba karsi jua au no nkadha. Donc ino football, ri kari jipréparer, mana ngo mjua équipe yahe ya nyumeni, c'est la première fois équipe ilio première division. Du coup, avo, ngo vo ndrongo nyengi za u améliorer. Donc, wasi ri jar ko jau, essayer quand même. Ri zunga victoire par match nul. Championnat, bon, par défaite, match, wasa tu, nge ri lomba, ngo vo hazi nyengi za ufanya au sein mwa club. Ulawana na usiku wa vili wa i championnat, i Espoir ya Nyumashua wande na ushindana na i Ouragan Club ya Mbwagoma harumwa i stade ya Nyumashua. Match ikao ikadza kifu ha mabi 2 kwa hata ha faida ya i ekipe ya Espoir ya Nyumashua. Usiku do unono, i Belle Lumière ya Djoaezi washindana na i Shihuzi ya Nyumashua harumwa i shiwanza sha boli sha Djoaezi. I Belle Lumière washindi ekipe ya Shihuzi ha wa chini ya bi 1. Ha ukadza kifu usiku uno, i ekipe ya Mbatse Club wande na ushindana na i Etoile du Centre ya Salamani harumwa i stade ya Mbatse. Harumwa i match ino, i ekipe ya Mbatse Club wande na ulawana na ushindi ha wa chini ya i Etoile du Centre mabi 2 kwa hata. De harimwa e nukutwa ino de rida na ukamilisha i taarifa habari yatru. Ama kabla ya wasulahana, ratroda na mtekeleziani i zimada ikao za kazanda na wipanga. Umtrio ndziani barnamaji ya kusudiwa umwano na i zitendwa za peu, zifanyiwao i mdrumshe na i mdrume ifanyishiha umfumo unu. Maha mengi rangu ikao uwade wa nrerema waka wazimiha hatu harimwa i shisiwa. Ama harimwa i mezi yano renda vano, ngo muda na uparahano wandru walio na uwade unu. Ndrongo yatsongesa vufanyishihao mihashirisho vavuna vavo, ile hautsaha wandru washinde wajihifadhi. Ata vano de taarifa habari yatru ya usiku wa leo ida na ukadza kifu, na wasingiri mbushuri ya unimvite barnamaji njema pamoja na televisioni ya twaifa. Namkwaheri.